Tanti anni fa gh'ea, inte un paise tipo o nòstro, no? Tanti erboi. Alberi, sono gli erboi. Tanti erboi. Ghe n'ea un ch'o l'ea tanto bello, pròpio tanto bello. O l'ea un sarxo, ghe dimmo niatri, sarebbe un salice, un sarxo. E gh'ea doî öxellin, ean doe passoe che anavan sempre in sce questo erbo. Riuscite a capire qualche parola? Poco poco. Vabbè. Gh'ea un ch'o l'anava sempre in çimma do sarxo, inte l'ultimo rammo, perché ghe piaxeiva de ciù. E l'atro o l'anava in fondo, gh'ea un rammo un pö ciù largo, se metteiva lì. E pöi s'appösavan, cantavan, favan qualche xöin insemme là. Pöi un giorno à quello ch'o l'ea in çimma ghe gïa de dî: "Oh, comme son contento, veddo tutte queste feugge verdi chì sotta che me paen tanto belle." L'öxellin ch'o l'ea in fondo o l'ammia, o dixe: "Ma onde o l'à viste e feugge verdi? Chì son gianche", perché ean tanto ciæe che paivan gianche. O ghe dixe: "Senti un pö, ti ê miga òrbo?" Òrbo vuol dire cieco. "Ti ê miga òrbo che ti veddi e feugge verdi?" "Cöse?" "Ma son gianche", o ghe dixe, "no son verdi." "Ma ti ê ti che ti ê òrbo, perché mi veddo e feugge verdi." E quello de sotta: "E mi e veddo gianche. Aloa veu dî che no ti capisci ninte." E an cominciato à fâse vegnî o nervoso, no? E o ghe dixe: "Oua ti â cianti perché ti m'æ za stuffou. Mi te diggo che e feugge che veddo mi son verdi." O continuava quello de d'ato à insciste. Quello de sotta perdeiva a paçiensa: "E ciantila, e ti m'æ stuffou." Aloa quello in çimma o dixe: "Oua vaggo zu, ghe daggo unna leçion, ghe daggo un pugno inta testa e o â cianta de dî che gh'é e feugge gianche quande invece son verdi." E o parte, o xöa, o va zu in sce questo rammo dove gh'ea o seu amigo e o cominsa à gonfiâ e ciummiñe ch'o gh'aiva tutte da-o còllo e o vëgne tutto gonfio. O ghe dixe: "Oua ti m'â paghi à fâme passâ pe scemmo." E tanto ch'o ghe dixe coscì, o tia sciù a testiña e o ghe dixe: "Ma ste feugge son gianche!" "Ma te l'aiva dito che ean gianche! Ma poscibile che no ti riesci à capî?" E va ben, insomma. Aloa o gh'à dito: "Oua comme femmo? Comme â mettemmo sta cösa? No l'é poscibile, sta succedendo unna cösa strana." E aloa quello ch'o stava de d'ato o ghe dixe: "Oua, pe piaxei, ti vëgni sciù in sciâ mæ ramma e ti ammii e feugge anche ti." E questo o va sciù in sciâ ramma de l'atro, o l'ammia zu e feugge e o ghe dixe: "Son verdi! E aloa comme â mettemmo? Ma se semmo diti de tutto e aimo raxon tutti doî, comme femmo à capîse chì?" Aloa o ghe dixe: "Femmo unna cösa, piggemmo unna feuggiña, l'ammiemmo ben, ghe femmo un pö, ne parlemmo, insomma, de quest'affare." Van, piggian a feuggiña do sarxo, l'ammian ben ben e s'accòrzan che a feuggia da unna parte a l'é verde spiccante e da l'atra a l'é un verde tanto ciæo ch'a paiva gianca. Aloa o ghe dixe: "Ma cöse, emmo rischiou de piccâse, emmo rischiou de fâse do mâ solo perché no semmo stæti boin à parlâse un pö. E se semmo fæti vegnî o nervoso, e à momenti se femmo unna guæra, ma pe cöse?" E aloa se son domandæ scusa un con l'atro. "Scusime, t'ò dito che ti ê òrbo." E l'atro ghe dixe: "Scusime, mi t'ò dito che no ti capisci ninte, l'é anche un peso. Comme femmo?" "Perdonime." "Ma seguo che te perdono." Se son abbrassæ e an fæto questo patto: "Se quarche òtta ne succedià torna d'ëse in disaccòrdo, che un â dixe à un mòddo e l'atro â dixe à l'atra, primma de piccâse e primma de fâse do mâ, parlemmo, raxonemmo." Aloa an fæto questo patto, se son ciappæ à brassetto e se ne son anæti à cà felici e contenti. E questa l'é a mæ föa, che no me l'ò inventâ mi, l'ò lezua tanto tempo fa.